E ʻaʻai teie nō te mau ʻapi parau iti. Pāpaʻihia e Pascal Henrion, tāhōhoʻahia e Mihimana Rota, neneʻihia e te Pū Tuatāpaparaʻa ʻe Vairaʻa Puta ʻIhi Haʻapiʻi nō Pōrīnetia Farāni. Mai te mau tamariʻi atoʻa, e pāpā ʻe e māmā atoʻa tō Matie iti. E here rahi tō Matie iti iā Nīnamu, tōna pāpā. E here rahi atoʻa tōna iā Reʻareʻa, tōna māmā. E here rahi atoʻa tō tōna pāpā ʻe tōna māmā iāna. E oraraʻa ʻoaʻoa mau tō te ʻutuāfare. Terā rā, nō te pae o te haʻuti, e fifi ʻo tē ʻitehia. ʻUa peʻapeʻa roa nā metua. I te hōʻē mahana, ʻua riri ʻo Matie iti. ʻUa ravaʻi roa vau. E haere au. ʻO tōna ia reo. ʻUa tāviriviri ʻoia ʻe ʻua tāviriviri. ʻE i tōna tāviriviri-noa-raʻa, iti mai nei tōna riri. Tae atu ra ʻoia i te hiti o te hōʻē ʻānāvai. E nāfea vau i teie nei? ʻO tāna ia uiuiraʻa. Faʻariro atu ra ʻoia iāna ʻei pahī. E tae roa atu ra i te pae miti. I reira tōna ʻiteraʻa i te mau pahī huru rau, te mea rarahi ʻe te mea naʻinaʻi, ʻo tē teretere noa ra mai iāna. I ʻō nei au e faʻaea ai. ʻO tōna ia manaʻo. ʻIa hiʻo ʻoia i niʻa i te raʻi, ʻite atu ra ʻoia i te mau manu ʻo tē rere ra i te ātea. ʻUa rau te manu, te mea rarahi ʻe te mea naʻinaʻi, te mea ʻura ʻe te mea nīnamu. I hea rātou e rere nei? Auē, e hinaʻaro iti rahi tōʻu e rere nā muri iā rātou. Faʻariro atu ra ʻoia iāna ʻei manu nō te ʻāpeʻe iā rātou. ʻUa rere ʻoia ʻe ʻua rere. Rere noa ai ʻoia, ʻoaʻoa aʻera i te mau ʻohipa faʻahiahia atoʻa ʻo tāna e ʻite ra. E tae atu ra ʻoia i te fenua o te mau tiare. ʻUa rau te tiare i te mau vāhi atoʻa, te mea rarahi ʻe te mea naʻinaʻi, ʻua rau te ʻū o te mau tiare. Auē te nehenehe o teie mau tiare ē! ʻAuaʻe ānei rātou e perehia iāʻu? ʻO tōna ia manaʻo. Faʻariro atu ra ʻoia iāna ʻei pepe, e tau marū noa atu ra ʻoia i niʻa i te tahi tiare nehenehe mau. Auē teie vāhi i te nehenehe ʻe te māniania ʻore. E hinaʻaro iti rahi tōʻu e faʻaea i ʻō nei. Teie rā, ʻo vau anaʻe teie. Tē manaʻonaʻo nei au i tōʻu nā metua. ʻOaʻoa iti rahi tō pāpā Nīnamu ʻe tō māmā Reʻareʻa i tō rāua ʻite-faʻahou-raʻa iā Matie iti. Teie rā, ʻua fifi riʻi nā metua i tō rāua ʻite-faʻahou-raʻa i tā rāua tamaiti, nō te mea ʻua paʻari ʻoia. Mai te mau tamariʻi atoʻa, e pāpā ʻe e māmā tō Matie iti, ʻo Nīnamu ʻe ʻo Reʻareʻa. Nō te aha ʻoia i matie ai? ʻIa ʻānoʻihia te nīnamu ʻe te reʻareʻa, e noaʻa mai ia te matie. I roto i teie ʻaʻai, e tamariʻi ʻāfa ʻo Matie iti. Te auraʻa, nō roto mai tōna nā metua e piti huru nūnaʻa. ʻA hiʻo i te hōhoʻa, ʻa māʻiti i te ʻīrava tano. Nō te aha i parauhia ai, e mea fifi roa nō Matie iti, nō te pae o te haʻuti? Nō te mea, ʻaita ʻo Matie iti e au e haʻuti e te tahi. Mea taʻa ʻē ʻo Matie iti i te tahi. E tātamaʻi noa ʻo Matie iti e te tahi. Nō te pae o te haʻuti, e fifi iti rahi ʻo tei ʻitehia. Mea taʻa ʻē roa ʻo Matie iti i te tahi. ʻAita te tahi e fāriʻi iāna, nō te taʻa-ʻē-raʻa o tōna ʻū. ʻUa ʻite ānei ʻoe i te mau ihaʻa ʻo tei faʻaʻohipahia nō te mau hōhoʻa o teie puta? ʻĒ, e ʻapi parau. ʻA ʻimi i te tahi atu huru ʻapi parau ʻo tei faʻaʻohipahia. ʻA hāmani i te tahi atu ā mau hōhoʻa e te ʻapi parau. ʻO te ʻaʻai ia nō te mau ʻapi parau iti. Pāpaʻihia e Pascal Henrion, tāhōhoʻahia e Mihimana Rota, neneʻihia e te Pū Tuatāpaparaʻa ʻe Vairaʻa Puta ʻIhi Haʻapiʻi nō Pōrīnetia Farāni.